Tha an t-àm ann a-nis coinneachadh ri fear a dh'ionnsaich Gàidhlig agus a tha an-diugh a' dèanamh a bheòshlaint a bhith ag aithris mu ghluasadan poilitigeach na h-Alba, am measg gu leòr eile, Niall O'Gallagher. Fàilte gu SpeakGaelic, Niall. A-nis, tha fhios gu bheil ceangal teaghlaich agad ri Èirinn, ach cha robh Gàidhlig na h-Alba aig duine san teaghlach agad, an robh? Bha Gàidhlig na h-Alba aig uncail mo sheanar, a bha na Èireannach a thàinig gu Alba mar a rinn m' athair, agus dh'ionnsaich esan Gàidhlig na h-Alba. Is tha cuimhn' agam nuair a bha mi gu math beag gun deach sinn a-mach dhan a' chladach aig Àird Rosain. Is gun robh sinn coimhead a-mach air a h-uile rud, air Eilean Arainn 's a h-uile càil. Is nuair a chaidh sinn dhachaigh, bha sinn coimhead air a' mhapa, is bha Uncail George ag ràdh, "Seall, 's e ainmean-àite Gàidhlig a th' anns a h-uile fear dhiubh, agus tha sin a' ciallachadh gur e seo mar sgìre Ghàidhealach ann an Siorrachd Àir," ach 's e sgoilear Gàidhealach a bh' ann am mo sheanair. Sin inntinneach. Ann an Èirinn. Mar sin, nuair a thòisich mi Gàidhlig na h-Alba ionnsachadh ceart aig an oilthigh, cha robh mi a' tòiseachadh buileach bho neoni. Agus dè thug dhan a' Ghàidhlig thu, ma-thà? Chan eil fhios agam buileach. Sa chiad dol a-mach, cha robh mi a' faicinn sgaradh, agus 's e seòrsa de dhòigh-smaoineachaidh Èireannach a tha seo, ach cha robh mi a' faicinn diofar mòr eadar Gàidhlig na h-Alba is Gàidhlig na h-Èireann, oir 's ann à ceann a tuath na h-Èireann a tha mo theaghlach fhèin, agus tha a' Ghàidhlig, mar a tha fios agad, an sin faisg gu leòr, gu h-àraidh air, mar eisimpleir, Gàidhlig Ìle, no mar sin. Ach cuideachd, aig an àm bha mi a' dèanamh sgrùdadh aig an oilthigh air litreachas na h-Alba, agus bha mi ag iarraidh na leabhraichean a leughadh. Agus 's e rud a thachair a bha gu math feumail dhomh, 's e nuair a bha mi a' dèanamh PhD aig an àm is fhuair mi cead suidhe a-steach anns a' chlas Gàidhlig, fhad 's a bha mi a' dèanamh a' PhD agam. Ach bho thùs, b' e a' Ghàidhlig cànan sòisealta an oilthigh dhomh, oir bha caraidean agam aig an àm aig an robh a' Ghàidhlig, a bha fileanta ann an Gàidhlig, agus a bha gu math deònach, gu dearbh, a bha gu math mì-dheònach Beurla a bhruidhinn riumsa, agus mar sin bho thùs bha mi a' bruidhinn Gàidhlig bhuaithe, ged a bha e gu math lapach 's ged a bha iomadh mearachd ann, bha iad deònach suidhe leam agus a bhith leigeil leam ionnsachadh gu nàdarrach air an dòigh sin. Abair cothrom a bh' agad an sin. Agus tha fhios gun do thog thu an sin air litreachas, tha fhios gu bheil thu measail air bàrdachd, 's bidh thu fhèin a' dèanamh bàrdachd. Cuin a thòisich thu air sin? Tha mi a' smaointinn gun do, well, thàinig na ciad dàin nuair a bha mi ann an Inbhir Nis agus bha mi a' tòiseachadh a bhith ag obair aig a' BhBC. Is bha mi fhìn is mo bhean a' fuireach ann an taigh beag ann an Inbhir Nis agus 's ann an uair sin a thàinig na dàin thugam gun dùil, cha mhòr. Ach 's ann an uair sin a bha cànan agam airson na dàin a sgrìobhadh innte, eil fhios agaibh, roimhe sin, cha robh a' chànan ann. Agus nuair a bha i ann, thàinig na dàin agus cha do stad mi bhon uair sin. Chan ann a-mhàin gu bheil Gàidhlig agus Gaeilge agad, ach tha thu a' bruidhinn Catalanais, nach eil? Tha, 's e, rinn mi tòrr obrach an sin, obair naidheachd, bho chionn 10 bliadhna, nuair a bha reifreann aca air an neo-eisimeileachd mar eisimpleir, agus anns na bliadhnaichean roimhe sin, agus cha b' urrainn dhomh an obair a dhèanamh gun a' chànan ionnsachadh. Oir b' fheudar dhomh bruidhinn ri daoine mu dheidhinn cuspairean a bha gu math doirbh. Bha mi a' bruidhinn aon latha ris na daoine ann am baile beag taobh thall na crìche leis an Fhraing, a bha air bogsaichean ballait a thoirt a-steach ann an dìomhaireachd ann an làraidhean tron oidhche. Rudan den t-seòrsa sin, bha mi aon latha fo ghlais ann an ionad bhòtaidh is an dòchas nach tigeadh am poileas airson na bogsaichean a thoirt air falbh leotha. Is gu dearbh, chan fhaigheadh tu, fios agad, creideas bho na daoine sin mura robh thu comasach a' chànan a bhruidhinn. Sin cho inntinneach, agus gheibh sinn cothrom an tuilleadh cabadaich a dhèanamh nas fhaide air adhart sa phrògram. Tha mi toilichte a-nis fàilte air ais a chur air Niall O'Gallagher, agus Niall, 's e politics ceann-còmhraidh a' phrògraim seo. 'S e. Cuin a nochd thu fhèin ùidh sa ghnothach sa chiad dol a-mach? O, bha mi beag gu leòr, tha mi a' smaointinn. O, 's ann à Èirinn a Tuath a tha an taobh den teaghlach agam mar sin. Gu math poilitigeach. Anns na h-ochdadan 's na naochadan, bha politics daonnan gu math faisg air a' chridhe leis na h-uile càil a bha dol aig an àm sin. Agus bhon uair sin, tha mi a' smaointinn gur e dìreach rud inntinneach agus dòigh inntinneach a th' innte gus do bheòshlaint a dhèanamh. Seadh. Agus saoilidh mi gur e cothromachd fear de na rudan as cudromaiche mun obair agad. 'S e. Agus chan e rud doirbh a th' ann, bidh daoine uaireannan a' faighneachd ciamar nach cuir thu do bheachdan fhèin an cèill mu dheidhinn nan rudan a tha thu ag aithris orra. Agus tha e gu math sìmplidh dhòmhsa, oir tha e dìreach coltach ri bhith aig an taigh sa bhùth, no aig an taigh san taigh-seinnse. Is bidh daoine a' tighinn thugam, fios aca dè an obair a tha mi a' dèanamh, is bidh iad ag ràdh, "Dè do bheachd air sin?" Ach chan eil iad a' faighneachd dè mo bheachd air na bu toil leam fhaicinn, no dè mo bheachd air na bu chòir tachairt. Tha iad a' faighneachd dè tha dol. Dè tha na daoine seo ris? Carson a tha sin a' tachairt? Chan eil ùidh a' choin aca anns a' bheachd phearsanta agam fhèin air gnothaichean, leis ach tha iad ag iarraidh tuairim a chluinntinn bhuamsa, stèidhichte air a bhith ann, air a bhith thall agus air a bhith air cùisean fhaicinn. Agus a bheil mi ceart a ràdh gur tu a' chiad neach-naidheachd a nochd air BBC Alba? Bu mhi, a chionn, air an oidhche sin bha e aig àm co-labhairt nan Làbarach, ann an 2008, mas math mo chuimhne, is bha Gordon Brown mar phrìomhaire, agus bha cunnart ann gur dòcha gun tèid a phutadh a-mach le Davy Miliband, tha mi a' smaointinn. Is tha cuimhne agam gun robh mi air na naidheachdan air an oidhche sin, agus bha mi a' lorg sgioba mhòr a' BBC, agus bha An Là, tha An Là fhathast gu math anmoch an taca ri tòrr de na prògraman eile. Mar sin, bu bheag dhaoine a bha air fhàgail anns an t-seòmar a' feitheamh. Agus aon dhiubh, 's e Jeremy Paxman a bh' ann. Ach cha b' urrainn dhomh, fios agad, leigeil a chùisean fuireach mar a bha iad, seòrsa duine a th' annam, agus chaidh mi suas gu Jeremy còir agus thuirt mi ris, "Jeremy, chan aithne dhut mi, ach 's e seo mo chiad oidhche air an television, a bheil comhairle agad dhomh?" Agus tha fios agad, bha cliù aig Paxman airson a bhith cho cruaidh, cho biorach, cho biorach, cho greannach. Cha robh e mar sin idir. Bha e ag ràdh, "Uill, sa chiad dol-a-mach, gabh air do shocair. Cuimhnich gur e dìreach còmhradh a th' ann. Cuimhnich nach eil thu air àrd-ùrlar, 's ann a tha thu a' bruidhinn ri daoine san t-seòmar-suidhe aig an taigh. Agus bidh thu ceart gu leòr." Bha e cho laghach ach cuideachd, 's e comhairle ghlic a bh' innte cuideachd, agus comhairle a chuimhnich mi bhon uair sin. Nise, seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. Seadh. A bheil abairt no facal ann an Gàidhlig a tha gu sònraichte a' còrdadh riut? Tha tòrr dhiubh, agus 's dòcha gur e fear as fheàrr leam, b' fheudar dhomh smaointinn mu dheidhinn seo, 's e Beàrnan Brìde. Agus 's e sin, o, tha sin am measg nam faclan Gàidhlig airson an dìthean air a bheil dandelion ann am Beurla. Agus 's e 's toil leam mu dheidhinn an fhacail, tha e aig Màiri Mhòr nan Òran am measg eile, 's e 's toil leam mu dheidhinn an fhacail gu bheil e a' ciallachadh, fios agad, am flùr beag beàrnach, mar thoradh air na beàrnan eadar na bileagan, bileagan an dìthein, ach cuideachd cò leis e ach aig an naomh, aig Naomh Brìde. Agus tha sin cho inntinneach o chionn seo flùr a bhios a' fàs air feadh an àite, agus bidh na gàirnealairean a' feuchainn ri a thoirt a-mach às an fheur cho luath agus a chuireas e ceann os cionn an ùir. Ach air adhbhar air choreigin tha ainm naomh aige ann an Gàidhlig. Tha sin a' còrdadh rium, gu bheil rud beag a tha suarach ann an sùilean cuid, ann am mo shùilean fhèin, a' faighinn ann an Gàidhlig ainm, chan ann a-mhàin ainm àrd, ach ainm naomh. Gu math bàrdachail. O, tha mi air dàn no rann a dhèanamh mu dheidhinn, tha. Uill, ceud mìle taing airson tighinn a bhruidhinn rinn. Fàilte ort. Tha e air a bhith cho tlachdmhor barrachd eòlais a chur ort gu pearsanta.